जल्दी टेस्ट करके बता। बढ़िया बन रहा होगा तो मन्ना बना, भूंडा बन रहा होगा निधि ने। गुड मॉर्निंग निशांत। 1 बज रहा है। यो पापा का चाय पीन का टाइम है और आज पापा न कत्ती भी चाय नी मांगी है, कई देर हो ली है और 12 बजे मांग लिया करती, 1 बजण हो रहा है, आज चाय नी मांगी है। के बात हुई पापा, नू क्यूकर चाय ता आज आपने परहेज कर लिया? भाई सारा ना राम राम। आज मेरे सर में दर्द हो रहा निधि और चाय का टाइम तो हो रहा था, बाकी नींबू पाणी पीऊंगा आज। सर में दर्द बहुत हो रहा है, काफी दर्द सिर में दर्द हो गया आपके? गर्मी बहुत थी कल फिर। वो कल पूरा दिन धूप में रहे, कती पूरा पूरा दिन, और गर्मी भोत थी। और कल रात न भी दवाई ले पंडा छूटा था, लेकिन सर का दर्द कती ठीक नहीं हो रहा है। तो नींबू पानी प्या दियो आज मन्ने। नींबू पानी के लिए तो हमने नींबू तै घरां तै सै कोन्या, पार्क में तै लेने पड़ेंगे। हाँ, तो पेड़ ला रखे, पार्क में जाओ। पार्क में पेड़ पे नींबू है तो बाकी छोटे छोटे नींबू है, घने तोड़ के ल्या, मुझे थोड़ा रस लिकड़ना है। तोड़ ल्याओ, तोड़ ल्याओ। मन्ने भी बनाया था, फिर वो थोड़ा कड़वा सा नींबू पानी बन्या, पर कोई बात नी, काम चल जाता है। तो ना, वो भी छेछर घने हैं। मैंने इससे पहले पिया था, कोई मैंने देता। अब उसमें मेरे वाले में मैंने ज्यादा नींबू डाल दिए थे। तने घने नींबू गेरे ना, 6-7 नींबू गेर दिए गिलास पाणी में। आधे मग्गे में। आधे मग्गे में। तो वो कड़वा तो होएगा। तो नींबू पानी बना तो दे इब बढ़िया। पेड़ पे तो नींबू आप तोड़ लो। नमक गेरी और खांड गेर लिए। पेड़ पे तो नींबू तोड़ लो। चल, मैं तोड़ के लाऊं। उस पे है ना, हमारे पेड़ पे घणी सारी सूल है। उसमें काटे हुआ नींबू के पेड़ पर। निधि ने कदे भी कह देना, "तोड़ ल्या", तोड़ के नी ल्या नींबू सहजे। भाई, जित काटा चुभेगा ना, उड़े दाफड़ हो जाएगा। है भी, काटे भी घणे हैं। चल, मैं दिखाऊंगी। खतरनाक काटे। चल, मैं तोड़ के लाऊं। ये रहा म्हारा पेड़। और अंदर तो इसके थोड़े मोटे हैं, हल्के से मोटे, और बाहर वाले तो कती इस पे भी लाग रहे हैं। इस पे भी है के? इस पे और मोटे हैं। कित है? इस पे तो मेरे को नींबू ना दिखदा। ये रहे। हाँ। दिखे इसमें मोटे मोटे हों तो। हाँ। ये ऊपर सी हैं, थोड़े बहुत है ना। इस पे कम है, उस पे ज्यादा है, परले पेड़ पे। अर घणी तेज धूप है। इस पेड़ पे है म्हारे नींबू। ये रहा है, ये ले रही है। कबूतर लागे ना। ये भूंडे कुत्ते बड़ी बड़ी। कबूतर है और इसके सारे वे उड़ा दिए। मैं तो इन पलूरा ना मासूम समझा करती। ये तो कट्टर दिल लिकड़े। देख। घने खराब कुत्ते हैं भाई। इतने छोटे छोटे हैं ये नींबू, बाकी रस लिकड़ा हो इनमें। कई नींबुआ में, चार पांच नींबुआ में एक नींबू जितना लिकड़ा है। मेरी स्किन इसी है, चाहे तो मेरा फुंसी होवे नी, और जब होवेगी तो वो महीने ती ठीक नहीं होवे। इब एक याड़ा हो रही है और एक याड़ा हो रही है, ये बेरा नी कद ठीक होवेगी। और इब हमने बाहर भी जाना था, तो कितै भी फंक्शन हो और मेरा पिंपल ना होवे, ऐसा पॉसिबल ना है, तो दोबारा पिंपल हो गया। छोड़ना पड़े है। इतने काटे हैं इस पेड़ पे, देखो, दिखाइयो। कति नानी नानी दिख रही। और ये इतनी जोर के चुभे हैं, कति जोर के चुभे हैं। जित कांटा चुभेगा ना, उड़ा इसा हो जागा, जुकर माच्छर ने काट रख्या है। इतना माच्छर ते भी भूंडा दर्द हो है। काला नमक। काला नमक डालेंगे, और जो यो नमक है, यो इसका क्रिस्टल था एक बड़ा सा, वो मैंने कूट कूट के, कूट कूट के। निधि ने कूटा, बहुत मेहनत लागा है, मोटा नमक डला कूटन में। मन्ने तो आलकस आया करे, निधि पे कुटवाया करूं। ये देखो, कुछ तो ये रह गया था इसका भी, ये मैंने कूट रख्या है, फिर इसमें ज्यादा टाइम लगेगा और कूटन में, तो फिर मैंने छोड़ दिया। मैं कहा, जब टाइम पास ना होगा ना, जब इसका नंबर आओगा। उस दिन मेरा कति भी टाइम पास नहीं हो रहा था, तो फिर मैंने नमक मन्ने तो आलकस आया करा, इतना मोटे मोटे डले सेंधे नमक का भी लावगा निधि का पापा, अर काले नमक का भी डला लावगा, बोला ये पीसो और यो डालो सब्जी में। तो मन्ने आलकस आया, मैं निधि पे कुटवा लिया फिर मैं, निधि कूट दे बेटी। बेटी। अरे छोटे छोटे हैं नींबू। ये तो मैंने सुनी नींबू सस्ते हो रहे हैं। ये फर्क पड़ जागा। जब म्हारे पेड़ पै पीले हो जाएंगे ना, जब कति सस्ते हो जाएंगे, देख ले। इबे हरे हैं, वे ज्यादा महंगे हैं। आग लगे दुश्मनी नींबुआ के। ये पेड़ पे इतने नींबू लग जाए, नीचे पड़ेंगे, जुकर नाली में जड़े वे छोटे छोटे पिल्लू नहीं थे, उड़े नीचे नाली में पड़ेंगे अर सारे बाहर गाल में चले जाएंगे, बड़ी नाली में। घणे नींबू टूटे हैं। टूट कर नू, टूट कर नू पड़े जाएंगे और चल जाएंगे। कति पीले पीले हो। पीले पीले हो जाए, फिर इस पर सूल भी तो ज्यादा हो गया, आदमी नू भी इतना तोड़ सकता ना हाथ लेके ना। ये कट गया नींबू। अरे वाह, देखिए, देखो कितना रस लिकड़ रहा है। इसमें है पहला के में। यो आधा नींबू था, देख बतेरा लिकड़या है ना। मैंने बड़ा इतने मोटे मोटे, सुआले पे इतने मोटे लागे। गुड मॉर्निंग निशांत। 1 बज रहा है, ये 10 बजे सोया था। और एक 11 बजे सोया था। 11 बजे सोया था, आज यो ही उठा है। अरे तू दोपहरी का क्यों सोया भाई? यो कदे भी दोपहरी में सोया नहीं करता, कदे भी, रेयर होगा कदे। अरे यो आज सोया। हाउ? हाउ की तेरे की लाला नींद आज, पर तू पेपर पेपरां में मन्ने भी घणी नींद आया करती, इसके पेपर चाल रहे हैं तो पढ़ ले बेटे। ओपरा हो जाता हर पेपर हमारे। क्यों हो जाता हर पेपर? स्ट्रेस के अंदर नींद आती है मम्मी। अर म्हारा नींबू पाणी हो गया है रेडी। पापा ने सर्व करेंगे अर कहूँगी, "पापा, मन्ने बनाया है, टेस्ट करके बताओ किसा है।" जो कि बनाया मेरी मम्मी ने। अर साथ साथ टेस्ट करते करते आपणा पेट भर लोगे, मन्ने के बेरा कोनी। देखो, टेस्ट करो। हाँ, तीसरी चौथी बार टेस्ट हो रही हो। टेस्ट हो है, टेस्ट हो है। आधे कप, गिलास में तो टेस्ट होया मेरा टेस्ट। फेर के टेस्ट, टेस्ट। फेर के रह्या, सही से, भूंडा? है, बस कर लूं। कड़वा, कड़वा। कत्ती भी कोना, माड़ा सा भी कोना कड़वा। अच्छी बात है, पापा बढ़िया बता देंगे तो। और ये हमारे सुपर स्वीट चार शीशे की ग्लास, जिसमें हम पीते हैं दारू। तेरा बाबू पिया करै दारू? कुण पिया करै दारू? म्हारे कोई भी ना पींदा दारू-दूरू। ये बहुत अच्छी ग्लास लग रही हैं और इसमें सबसे ज्यादा वाला होगा पापा का। नू कहूँगी, मन्ने बनाया। मैं कहूँगी। पापा लीजिए जूस। एक बार टेस्ट करके बताओ पापा, कैसा बन रहा है? जल्दी टेस्ट करके बताओ। बढ़िया बन रहा होगा तो मन्ने बनाया, भूंडा बन रहा होगा तो निधि ने। ओए, पंखा बंद करिए रे। बढ़िया बन रहा है। मन्ने बनाया। एक बार भूंडा कहिए पापा। भूंडा कह दे एक बार। ना, बढ़िया बन रहा है। मन्ने बनाया। ले, तू भी देख ले चाहे। हम ज्यादा वाला लेंगे। चीयर्स, चीयर्स। चीयर्स। चीयर्स करो, चीयर्स। यो पी के करेगा खाली गिलास में। आज संडे है और संडे में निशांत ने कुछ नहीं करा है, है ना? खाना खाया है और नहाया है बस, है ना? और क्या करना? मैं इसे सुबह नू कह दी, हाँ मेरे नाम का पोछा मार दे। नू बोला, क्यूँ? मखा तेरा घर नहीं? नू बोला, मेरा कौन सा नाम हो रहा है? नू कही इसने। देख लो बाबा। ये का था? मेरा कौन सा नाम हो रहा है घर? फेर मेरा कौन सा नाम है? तेरी मम्मी का नाम है। मेरा नाम है, मेरा है। अब हो लो चालते गाम में। बड़े सयाणे, चालते गाम में। बाहर बैठा करो गाम में सारे। निशांत के कहण का मतलब नू था कि मेरा घर कोन्या है, मेरे तो नाम ए ना हो रहा, मैं कोन्या करूँ काम। मतलब जो जिसके नाम हो रहा वो ही करेगा, जो रहवै उसका कोई वो नहीं। सबते ज्यादा भूंडा करै यो घर में, सबसे ज्यादा गंदा करता है। और कति 1 परसेंट भी साफ नी करै, कति 1 परसेंट नू नहीं के एक गिलास ने रसोई में रख आऊँ। निधि, इतनी दूर तो मेरी आवाज ले लेगी इसमें? आवे पापा, आवे, कति परफेक्ट। एक मैसेज पढ़्या था मन्ने, वो बटन ऊपर नीचे करणा पड़्या आवाज का। अरे एक मैसेज मन्ने पढ़्या था, तन्ने पढ़्या निधि? कौन सा? पिछले व्लॉग में एक मैसेज है भाई। सारे कमेंट पढ़ लूँ मैं इसी बार। हाँ, बढ़िया बढ़िया कमेंट आ रे। बाकी एक मैसेज पढ़्या था मन्ने, जिसका चैनल है भाई फौजी फौजन के नाम ते, और उसने कमेंट कर राख्या के मेरा चैनल ने सब्सक्राइब कर लो। ना तो थारे एक सब्सक्राइबर कम हो जाएगा। मन्ने तो लिख दिया कि जुल्म ना करो यार, एक एक सब्सक्राइबर बहुत मुश्किल ते बढ़ावां, ऐसा जुल्म ना करो। अरे इसी शर्त ना लगाया करो यार, काम करे जाओ चुपचाप, आपे सब्सक्राइबर मन्ने कर दिया पापा उसका पिन। बढ़ते रहो। हाँ, राजी रहो। और बाकी निधि ने कर दिया होगा, मेरा निधि सबको मतलब तवज्जो देवे है, इंस्टाग्राम पे भी और यूट्यूब पे भी सारा। इंस्टाग्राम और फेसबुक के कमेंट मैक्सिमम मम्मी पढ़्या करें। पापा। अर इंस्टाग्राम और फेसबुक के मैसेजां का रिप्लाई पापा करा करें अर यूट्यूब के कमेंट मैं पढ़्या करूँ। हाँ, हम सारे बांट के, कोई नाराज ना हो जावे, इसलिए हम कमेंट का रिप्लाई कोशिश करा करां, 120 परसेंट। किसे का लाइक करां और ना करां, पर हम पढ़्या सारे करां। 120 परसेंट रिप्लाई देणे की कोशिश कर्या करां, और कोशिश करांगे। निधि, कुछ कमेंट आपने जो बढ़िया बढ़िया पिछले व्लॉग के हाँ, इब आजकल कति ऐसे मस्त मस्त कमेंट आण लाग रहे हैं। पढ़ते तो मैं हैं। मैं सारे बताऊंगी आपने। एक यूट्यूब पर हमारी वीडियो वायरल होने लग रही है, जिसमें 1,18,000 व्यूज इब हाल की घड़ी आगे हैं। बहुत खुशी हुई भाई, यूट्यूब पे हमारी पहली वीडियो है जो वायरल हुई है। इब मैं आप जो कमेंट करो हो, मैं दो चार कमेंट आपने पढ़ के बता दूँ और कमेंट करते रहा करो, बिकॉज जोन से कमेंट हमने ज्यादा पसंद आवे हैं उनके हम अपनी वीडियो में भी रिप्लाई करे हैं और बाकी ऊँ तो रिप्लाई करते ही रहां हम। तो एक भाई का कमेंट आया है, 12 मिनट पहले आया है, सनारन गोदारा के नाम ते है, भाई राजस्थान ते है अर कहवे है, म्हारी एक पुराणी वीडियो पर कमेंट कर्या है कि भूगड़े के होवे हैं, राजस्थान ते हैं हम और हमने भूगड़े समझ नहीं आया के हैं भूगड़े। भाई, भूगड़े के होवें? भूगड़े होवें हैं भुने हुए चने। जिसके हम लड्डू बनाया करां। हाँ, पीस के उसके लड्डू बनाए जां, बहुत और पसंद करेगा। ऋषि शर्मा का है, आपकी फैमिली मेंबर्स कम हैं, बाकी सब तो सेम है मेरी फैमिली की तरह। आंटी जी मेरी मम्मी की तरह हैं, निधि मेरी बहन की तरह है। और फिर भाई ने अपना इंट्रो दे रख्या है, भाई पलवल ते हैं और ऋषि पंडित नाम है। Thank you, thank you बेटा। एक है गुजरी के नाम ते, भाई ने लिखा है, very nice and so cute निधि, आप बहुत टैलेंटेड हो और आपकी मम्मी पापा दुनिया के बेस्ट मम्मी पापा हैं, हमेशा साथ रहो, यूं ही हंसते मुस्कुराते रहो। थैंक यू बेटा, आप भी नू ए मुस्कुराते रहो, भगवान आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करै। और एक सुमित कुमार जी हैं, ये भाई घणे कमेंट करते रहवें हैं, मैं हमेशा पढ़ती रहा करूँ। उसने शिकायत बहुत रहवै है, वही ना? हाँ, हाँ, वही, वही, वही। ये भाई जो पिछले कमेंट मेरे याद आया है, नू कहा करते कि जो निधि बोले है तो हमने स्पीकर थोड़ा सा कम करना पड़े है, और जब निधि के पापा बोले हैं तो, मम्मी पापा। मम्मी पापा तो स्पीकर की वॉइस लाउड करनी पड़े है। तो इब भाई ने के लिख्या है? मेरा बटन तोड़ोगे। मेरा बटन तोड़ोगे, नू ए, हाँ, नू ए कहा करते। नू ए कहा करते। अर इब भाई जी के कहवें हैं, "Now this time there is no more work, Nidhi is speaking comfortably, otherwise the girl should spoil the voice button of my phone." मतलब मैं कितनी परफेक्ट बोलूँ हूँ, और वरना तो और जो चैनल पे लड़कियाँ हैं वो उसने भाई का जो वॉइस बटन है वो स्पॉइल कर दिया, खराब कर दिया। मेरी आवाज तो इतनी परफेक्ट है, मैं के कर सकूँ? आवाज इतनी तेज भाई ने कई सारे कमेंट कर रखे हैं। गोल्ड गिफ्ट है। विनय कटारिया भी, कटारिया ही होगा, विनय कटारिया भी बहुत सारे कमेंट करे हैं। इब लिखा है, जो हमने लास्ट वीडियो में मेरी मम्मी ने कह दी कि सारे चैनल सब्सक्राइब कर दो, ना तो प्रेस लगा दूंगी। हाँ। तो लिख्या है, प्रेस मत लगाना आंटी जी, मैं तो लाइक भी करता हूँ, कमेंट भी करता हूँ। बेटा, मैं मजाक कर री थी, इतने बढ़िया बढ़िया सब्सक्राइबरां कुछ नहीं के प्रेस लगा सके है? हाँ। तो इब हम व्लॉग ने याड़े खत्म करां। हाँ, आप और बढ़िया बढ़िया कमेंट करो तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपकी भी कमेंट पढ़ांगे। तो थैंक यू। आप सबने मेरी वीडियो देख ली है और मन्ने पता है आपने ना लाइक करी है ना कमेंट करा है, तो इब्बे जल्दी ते लाइक कर दो, कमेंट कर दो और जल्दी करो। हाँ, आपने कहूँ हूँ, हाँ, जो आप देख रहे हो ना, आपने कहूँ हूँ, जल्दी कमेंट कर दो और नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपका भी कमेंट पढ़ूंगी।